Imashinalla kanakupankichik, mashikuna? Tukuykunallata allipacha kapankichikmi. Runa llaktakunapak kawsay. Turuku llaktamanta Umazapa taki kay Cotacachi kitipi. Estamos en el cantón Cotacachi. Aquí, Muyu Raymi, Feria de Semillas. El grupo Umazapa de Turuco está participando con su música. Tantanakushpa taki tushuchi, Umazapa, Turuku llaktamanta. Esta fue el grupo Umazapa de la comunidad de Turuco, del cantón Cotacachi. Sara Mama, vamos a tocar Sara Tipi, que es la cosecha de este grano sagrado. Shinami kapan ñukanchik runa llaktakunapa kawsay, takikunapash ñukanchikpa kawsay kapan. Turuku llaktamanta warmikunapash kayshina yanapan, imashina sara tipikunapi. Chaymi kapan ñukanchik runakunapa kawsay. Umazapa tantanakushka taki tushuchi mashikuna, kayshina takikunawan tushuchipan. Baila, Sisa, está lleno. Ari, chayshina rikupashkanchik Umazapa, Turuku llaktamanta tantanakushpa taki tushuchi mashikunata, kay Muyu Raymi kay Cotacachi kitipi paktarikukpi. Gracias por siempre mover. Esto fue la participación del grupo musical Umazapa de la comunidad de Turuco, por motivo Muyu Raymi aquí en la ciudad de Cotacachi. Tukuy shunkumanta yupaychapanchik, mashikuna, kay rikuypi paktalla paktalla kapashkamanta. Kutin shukta punchakunapi tuparishun. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango, runa llaktakunapak kawsaymanta. Amigos, amigas, nos despedimos. Que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Que pasen muy bien. Hasta otro día.